Hello everyone, ngo silo moe pokori ampila ngo supa tulang apa lain sul moto, keri ampa alegla motobong kangkutoka. Oroke pokori, oroke ata da morok yonna motobong, oroke piyas, halodi, oroke okam luk, nohoru am luktung. Oroke oinum lukma, moris am luktumang, kapene ko wada pak doe pam pila moris am luktumang. Oroke supa tulang apa puluktubong kangkutoka ale. Oroke supa oroke ajja ajja pa ige ige gul gul am moge moge la pokori morok lukpom yobong kangkutoka. Oroke lumoy ai pak pa lumo lo pak dopodak pak oroke kapodak pak ampila lumoy. Kangkutoka nolu, oroke supa ajja ajja pa baji bomdo, besi apak pasin bajimang. Oroke supa oroke ako ajja ko lorai lukdung. Oroke kangkutoka lu dubong, oroke pokori de dokan o dubong. Oroke supa ajja ajja pokai gelam ketil tuyabong. Oroke kangkutoka, oroke supa alela motobong, oroke oing pa ke pomna, oroke begena, oroke piyas am lolla motobong. Oroke ukum sa tani kamang, bai bu arok lo guda, ko wara nang owo dung. Ampila oroke oing ne pa oroke ke but ke sara le pomna na ko wara pa amani gamda ajja ko yubla dar mulo yubla dung supa bu. Oroke piyas dam supa ajja ajja piyas dam oroke baji gela ajja ajja oroke lorai dubong. Kap okai mo pa ajja ung mo pa odo odo poda lepe lepe dogumang. Oroke kangkutoka, oroke keriya da yaka da kai mam moe pene yaka da gamna par order matung kuma da. Oroke ngo supa go o doka pope pokori de morok kangkutoka tung doka dubong. Oroke dopo da kintu de tasty hoise, mane ngo mona matu au mona ma au ka pawe dopo suda kai. Oroke kangkutoka, hede moja da lumotung. Oroke silok video se ngapai kapap katum like comment share bilang, next video log pam. Bye bye.